نوجواناں دے میں دکھ درد کوں سمجھداں۔ او ساݙا مستقبل ہن، فیوچر ہن۔ سپریم کورٹ کیس لڳا پیا، سپریم کورٹ انہاں سارے اداریاں کوں تے کارپوریشن، جتنے وی یونیورسٹی ہن، انہاں کوں 15، 20 ݙینہہ دا ٹائم ݙتا ہے کہ تساں سوچ کے ݙسو کہ ایں معاملے کوں ایڈجسٹ کیویں کرݨا۔ میں انشاءاللہ نوجواناں دے نال ہاں تے اگر میری جیڑھی جا تے ضرورت پئی، میں انشاءاللہ سپریم کورٹ وی ویساں، میں ہائی کورٹ وی ویساں، انہاں واسطے فری وکالت وی کریساں۔ تے میں انشاءاللہ انہاں کوں کوشش، حکومت کوں آکھسوں، جیڑھے نوجوان ہک دفعہ یا ہک سال دا یا ݙوجھے سال دا امتحان ݙتی کھڑن، کم از کم انہاں کوں تاں تساں کرو نا۔ جیڑھے فریش ہن انہاں دی خیر ہے، او پنجویں سال اچ داخلہ لے لون۔ کوشش کریسوں، انشاءاللہ انہاں کوں ابلائج کریسوں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری ݙو سوال، اس کری غریب، یعنی ایویں لا لو غریباں دا علاقہ ہے۔ جی ہاں۔ جیڑھے غریب لوگ جیڑھے ہوندے ہن نا، او روٹی روزی توں انہاں کوں اتلے، نہ انہاں کوں نیب دا پتہ ہے، نہ انہاں کوں بھائی وݙے وݙے کیس دا، انہاں کوں پتہ ہے کہ روٹی کھاوݨی کیویں، کماوݨی کیویں۔ واہ۔ انہاں دے چھوٹے چھوٹے جیڑھے مسئلے مسائل ہن نا، بچیاں دی شادیاں دے، ٻالاں دے مسئلے مسائل، پڑھائیاں دے مسئلے مسائل، میرا خیال ہے اگر ہیں موضوع تے وسیب دے جتنے محرومیاں مسائل ہن، میں اگر شروع تھیواں تے میرا خیال ہے کہ شام تھی ویسی، ساݙے مسئلے جیڑھے نا، ساݙے مسائل ختم نہ تھیسن، اور انہاں دا حل وی موجود ہے۔ لیکن جیڑھے ساݙے ارباب اختیار ہن، او ہیں پاسے آندے کائنی، نہ سٹیندے ہن۔ تساں ݙیکھ گھنو کہ وہاڑی روڈ، ملتان، وہاڑی توں لے کے ملتان ترٹا پیا ہے۔ قاتل روڈ۔ کہیں سیاستدان دی، کہیں بندے دی جرات کائنی۔ عمران خان ترے دفعہ آیا، فیتا کٹ ڳیا، مریم صاحبہ ترے دفعہ فیتا کٹ ڳئی ہے۔ ݙیکھ گھنو، او فیتا نہیں کٹ ڳیا، ساݙے سرائیکی وسیب والاں دا ڳلا کٹ ڳئے۔ اور بڑی کمال دی تساں ڳالھ کیتی، یقیناً ایندے تے میں وی کافی۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، جیویں کہ اساں ڈیلی دی بنیاد تے کہیں نہ کہیں اہم شخصیات نال تہاݙی ملاقات کرویندے ہیں، ایں ٹائم میں موجود ہاں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف، ہائی کورٹ بار دے اندر اساں موجود ہیں، اور ساݙے نال منیر احمد شاہد صاحب موجود ہن۔ آپ ماشاءاللہ 2025 اور 2026 دے الیکشن دیاں تیاریاں دے وچ، کیونکہ اگر میں الیکشن دی ڳالھ کراں تاں کچہری بار ہووے، ہائی کورٹ دے جیڑھے کینڈیڈیٹ ہن، او اپݨی اپݨی کوشش کریندے پئن، اپݨی اپݨی کاوش کریندے پئن، بلکہ ایون کہ ہݨ تاں نندراں جیڑھیاں ہن، او ہر کینڈیڈیٹ دیاں ایویں اݙیاں ودیاں ہن، کیونکہ نندر آندی نہیں، ورک ڈھیر سارا ہے، علاقہ ٻہوں وݙا ہے، لوگاں کوں ملݨا، ملاوݨا۔ تاں منیر احمد صاحب کولوں ڄاݨدے ہیں کہ کیسا سفر گزردا پیا ہے، کیا پوزیشناں نظر آندیاں پئیاں ہن، کیا تسلیاں نظر آندیاں پئیاں ہن، اور یقیناً ہر شخص دی کوشش ہوندی ہے کہ میرے کوں جت نصیب ہووے، تے جت جیڑھے خوش نصیب کوں نصیب ہوندی ہے۔ اوندے پچھوں ناظرین ہک توں ݙو ڳالھیں ہوندین، کیونکہ منیر احمد صاحب نال ڳالھ کرݨ توں پہلے میں ضرور آکھساں کہ تہاݙا حسن اخلاق اچھا ہووے، تہاݙا اپݨے پروفیشن دے وچ لوگاں نال رویہ کیسا ہے، تساں اپݨے کم دے نال مخلص کتنے وے، تاں یقیناً اے تمام او چیزاں ہوندیاں جیڑھیاں تہاݙی جت دی طاقت بݨدیاں۔ تاں منیر احمد صاحب دے نال ڳالھ کریندے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک بھائی جان۔ طبیعت، صحت، مزاج؟ شکر ہے، الحمدللہ، خیر خیریت ہے۔ بہت شکریہ کہ تساں جھوک ٹی وی کوں موقع فراہم کیتا گفتگو کرݨ دا۔ اور میں اکثر ݙیہداں کہ ݙینہہ ہووے، رات ہووے، 24 آور ورک، تھکے ودے ہوسو۔ بھائی، تو پتہ ہے والے الیکشن ہے، 2025-26، امیدوار برائے نائب صدر ہائی کورٹ واسطے منیر احمد شاہد راجپوت۔ جناب، میں سب توں پہلے جھوکاں دا شکریہ ادا کرینداں کہ انہاں میری آواز نال میری آواز کوں ودھا کے دوستاں کوں، وسیب کوں، علاقے کوں ݙسیندے پئن۔ میں سب توں پہلے شکر گزار ہاں اپݨے میڈیا دے، جتنے وی دوست میڈیا دے ہن، او چھوٹے عہدے تے ہن، وݙے عہدے تے ہن، میرے واسطے اکھیں ہن، میرے سر دا تاج ہن، میرے چھوٹے بھرا ہن، کوئی وݙے بھرا ہن، میں ساریاں دا شکر گزار ہاں۔ ݙوجھی ڳالھ اے کہ بھائی جان، اے الیکشن، سابقہ الیکشن جیڑھا نا، کوئی 26 فروری کوں تھی آئی۔ 26 فروری توں لے کے اڄ ݙیکھ گھنو 11واں مہینہ اپݨا دسمبر، اڄ 15 تھی ڳئی ہے دسمبر دی۔ تے میرا خیال ہے 10 مہینے توں تقریباً اساں کراس کیتی کھڑے ہیں۔ 34 ٹوٹل باراں ہن اپݨیاں سرائیکی وسیب دیاں، ساہیوال ڈویژن، ملتان ڈویژن، ڈی جی خان ڈویژن، ہݨ جیڑھا نا لیے دے نال بھائی جان جیڑھا نا بکھر وی ساݙے نال شامل تھی ڳئی ہے۔ تے میں الحمدللہ پہلے ڈے فرسٹ توں میں ٹریا ہاں تے ٹردا پیاں، دوستاں دی منت، گروپاں کوں، دوستاں کوں، کلاس فیلو کوں، جو میرے دوست ہن، احباب ہن، میرے جتنے وی میرے ہن، چاہوݨ والے ہن، انہاں دیاں میں محبتاں دا بے حد مشکور ہاں۔ میں یقین کرو، سوچیا ہی کائنا ہئی میرے کوں اتنا پیار، محبت یا اتنی لوگ میرے کوں ابلائج کریسن۔ میں انہاں لوگاں دا، انہاں دوستاں دا، انہاں وکلا حضرات دا، انہاں دوستاں دا، او دوست میرے جیڑھے وکیل ہی کائنی۔ او صحافی ہن، پنجاب پولیس چ ہن، پٹرولنگ چ ہن، 1122 چ ہن، میڈیکل شعبے چ ہن، ہر جاہ دے جتنے وی دوست ہن، جنہاں دا کوئی رشتے دار وکیل ہے نا، او ہر جیڑھا نا دوست میرے واسطے جیڑھا نا او ایفرٹ کریندا وی ہے، میں انہاں دا مشکور ہاں۔ تے باقی ݙیکھو جی، اے سیاست ساریاں کوں پتہ ہے، اے سب توں پہلے وکیل کیتے ݙو چیزاں بہت ضروری ہن۔ سب توں پہلے وکیل جیڑھا نا پیور پریکٹیشنر ہووے۔ میں الحمدللہ اپݨے والدین دا، اپݨے استاداں دا، میں جیڑھے میرے اتھے ݙو ترے استاد ہن، لوکاں دا تاں شاید ہک استاد ہووے، میں او خوش قسمت ہاں، میرے ترے چار استاد ہن۔ میرے مسعود خان صاحب کرانٹ ملتان، اللہ انہاں کوں زندگی ݙیوے، استاد ہن، میرے واسطے کمپین کریندے پئین۔ رانا جاوید صاحب ہن رنگیل پور توں، او استاد میرے واسطے کمپین کریندے پئین۔ تریجے عبدالرحمٰن طارق کھنڈ صاحب ہن، او وی استاد میرے ہن۔ اس توں علاوہ میرے 15 توں 20 کلاس فیلو ملتان چ ہن، اور ماشاءاللہ بڑے نامی گرامی ہن۔ اور 34 باراں جتنیاں سٹیشن ہن اپݨے، اوندے چوں کم و بیش 10، 12 اس ٹائم موجودہ بار دے صدر اور سیکرٹری الحمدللہ میرے کلاس فیلو بیٹھن۔ میرے کوں انہاں کلاس فیلو تے ناز ہے، میرے کوں انہاں کلاس فیلو تے فخر ہے، او میرا ماݨ ودھیندے پئین۔ تے میں الحمدللہ وکالت چ، سارے پتہ ہے، میں 2007 چ میرا لاء تھی آئی، میں انرولمنٹ ڈسٹرکٹ بار تھیاں، 2010 چ میں ہائی کورٹ بار دا ممبر بݨیا۔ میرے کول کسٹم، سائبر کرائم، ایف آئی اے دی وکالت ہے میرے کول۔ میں الحمدللہ میں جیڑھے پاسے ڳیا، اللہ تعالیٰ میرے کوں عزت ݙتی ہے۔ ہݨ انشاءاللہ سیاست چ آ ڳیا، لڳے پئے ہیں، محنت کریندے پئے، رات ݙینہہ دوستاں دی منت ترلے تے لڳے پئے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی جیڑھا نا انشاءاللہ ضرور ݙیسی۔ اور میرے کوں اللہ دے گھر ہے 1 پرسنٹ نہیں، میرے کوں 200 پرسنٹ کامیابی ہے انشاءاللہ۔ اچھا سر، چند ہک سوال وی جناب نال کریساں کہ اڳے لوک جیڑھی اے مطلب یونین دی طرفوں الیکشن لڑدے ہن، لوکاں دی خدمت واسطے لڑدے ہن، اور ہݨ جیڑھا دور آ ڳیا ہے، سفید پوش بندہ، وائٹ کالر بندہ اے الیکشن لڑ ہی نہیں سکدا۔ ہݨ اے اکثر سݨݨ کوں اے ملدا ہے کہ اے الیکشن تجارت واسطے کیتا ویندا ہے، اے الیکشن دے وچ لوک آ کے انویسٹ کر کے تے ول اوں توں بعد کماوݨ والے پاسے چلے ویندے ہن۔ تساں انہاں ݙو چیزاں ڈفرنٹ کوں کیویں ݙیہدے وے؟ کیونکہ اے بندہ الیکشن تے لڑدا ہے دوستاں دی خدمت واسطے، اپݨے پروفیشن دے لوکاں دی خدمت واسطے، تاں تساں ایکوں کیویں ݙیہدے پئے؟ میں جناب 2007 چ آیا ہم، میں ہݨ پہلے ڈسٹرکٹ کورٹ چ کھڑا ہم، سول کورٹ چ کھڑا ہم۔ میں جج صاحب کوں آہدا ہم کہ جج صاحب، جیڑھے لاوارث ملزم ہن، جتنے حوالات چوں آندے ہن اندر، میں الحمدللہ انہاں لاوارثاں دی وکالت کیتی ہے وداؤٹ پے۔ اور میں جیبوں خرچے کیتے ہن انہاں دے، جو کجھ میرے توں تھی سکدا ہے۔ او میرے واسطے صدقہ جاری ہے، میرے واسطے نہیں، میرے والدین واسطے، میری آوݨی نسلاں کیتے صدقہ جاری ہے۔ ایویں ول میں ہائی کورٹ چ آ ڳیا، ول میں سائبر کرائم ایف آئی اے چ آ ڳیا۔ بہت سارے جیڑھے نا دور دراز دے لوک ہن، جیڑھے یعنی سائبر کرائم دا جیڑھا ایریا ہے ملتان دا، او ساہیوال توں ہے کہ ڈی جی خان، روجھان تے اپݨا بہاولپور وی وچ ہے۔ ہوں علاقے دے لوک کافی سارے ٻہوں مجبور لاوارث لوک آ ویندے، جنہاں دا والی وارث ہی یا انہاں کول اتنے فیساں کائے نئیں ہوندے یا انہاں کول اتنے پیسے کائے نئیں ہوندے کہ جیڑھا نا او پیسے جیڑھا نا بھر سکن۔ میں الحمدللہ انہاں دی مفت وکالت کریندا میں۔ اچھا جی، الیکشن دے حوالے نال جیڑھا میں سوال کیتا ہے، تساں ایں کوں کیویں ݙیہدے پئے وے کہ ہک خدمت دا شعبہ ایں ٹائم، کیونکہ اے جیڑھی ہائی کورٹ ہووے یا کچہری ہووے، ایندی جیڑھی سیاست ہے بڑی مہنگی تھی ڳئی ہے، ایندا الیکشن لڑݨا سفید، وائٹ کالر والے بندے واسطے انتہائی مشکل تھی ڳئے، تے اینکوں کیویں ݙیہدے پئے وے؟ میں، ݙیکھو جی، میں تاں ہک مڈل کلاس گھرانے توں تعلق ہے میرے کوں، تاں میں جیڑھا نا کوشش کریندا پیاں، انشاءاللہ دوستاں کوں ملدا پیاں۔ میرا خیال ہے اگر وکیل ایماندار ہووے، وکیل پریکٹیشنر ہووے، تے اوندے کول 10 توں 15 دوست مخلص ہوون ساتھی، میرا خیال ہے الیکشن نہیں ہردا۔ اے میرا اللہ دی ذات تے یقین ہے، اور انشاءاللہ الیکشن جیتسوں۔ اور باقی جیڑھے معاملات بھائی جان ݙسیندے پئے ہو کہ جیڑھا نا وی پیسے واسطے الیکشن لڑدے نے، بھائی جان، میں تاں عوام دی خدمت فلاح کیتے الیکشن لڑدا پیا۔ اچھا، اگر تساں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریندے پئے وے، ساݙیاں دعاواں تہاݙے نال ہن، جھوک ٹی وی تے ایں ٹائم جتنے لوک ݙیہدے پئے ہن، اساں وی دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت تہاکوں کامیابی عطا فرماوے، کامیابی تہاݙے قدم چھووے۔ اگر تساں الیکشن جت ویندے وے، تہاݙا منشور کیا ہے؟ تساں کیا سمجھدے وے کہ پچھلے ٹینوراں دے وچ جیڑھے لوک کم نئیں کر سکے، تساں اپݨی وکلا برادری واسطے کیڑھا ایسا کم کرݨا چاہندے وے؟ میں سب توں پہلے اے کریساں کہ جیڑھے میرے نوجوان ساتھی وکلا، ٻہوں سارے میرے کول دوست آندے نے کہ ساݙے کول ہائی کورٹ دا لائسنس کائے نہیں، اگر لائسنس ہے تاں ساکوں وکالت دا پلیٹ فارم کائے نہیں۔ میں انشاءاللہ ہر جاہ تے کوشش کریساں، میرے جیڑھے جونیئر ہن انہاں دی فنانشلی ہیلپ کریساں جتنی ہو سکی۔ تے ݙوجھی ڳالھ جیڑھی اے ہے کہ میں انہاں کوں اوبلائج ہی کریساں، انشاءاللہ کوشش کریسوں کہ ہر شعبے جیڑھے وکلا حضرات دی کمپنیاں جیڑھے لیگل ایڈوائزریاں ہن یا کوئی ہور بہت ساری چیزاں ہن، انشاءاللہ انہاں کوں ایڈجسٹ کریسوں اللہ دے حکم نال انشاءاللہ۔ اچھا، ایں ٹائم میں موجودہ اگر پنجاب دی ڳالھ کیتی ونڄے تے جیڑھے نوجوان وکلا ہن او پچھلے ترے چار سالاں توں انتہائی مشکلات دے وچ ہن، پیپر نئیں ہوندے پئے، اور او وکلا جیڑھے ہن او پریکٹیکل آلے پاسے آوݨا چاہندن، تاں او پنجاب دے چ ہک ٻہوں زیادہ مشکلات ہے۔ میں اگر اے وی آکھاں تاں غلط نہ ہوسی کہ سرائیکی وسیب دے وچ ساکوں زیادہ اے چیزاں ݙیکھݨ کوں ملدیاں پئین، تاں تساں اینکوں کیویں ݙیہدے پئے وے کہ نوجوان وکیل جیڑھے ہن، انہاں دے کیونکہ پیپر ہوون، او کم سے کم پیپر ݙیون اور او دوبارہ پریکٹیکل آلے پاسے آون؟ اے سرائیکی وسیب دے وکلا دے نال اے وی ہک زیادتی ہوندی پئی ہے۔ میں جناب دی ڳالھ کوں، انہاں نوجواناں دے میں ݙکھ درد کوں سمجھداں، او ساݙا مستقبل ہن، فیوچر ہن۔ سپریم کورٹ کیس لڳا پیا، سپریم کورٹ انہاں ساریاں اداریاں کوں تے کارپوریشن، جتنے وی یونیورسٹی ہن، انہاں کوں 15، 20 ݙینھ دا ٹائم ݙتا ہے کہ تساں سوچ کے ݙسو کہ ایں معاملے کوں ایڈجسٹ کیویں کرݨا۔ میں انشاءاللہ نوجواناں دے نال ہاں تے اگر میری جیڑھی جاہ دی ضرورت پئی، میں انشاءاللہ سپریم کورٹ وی ویساں، میں ہائی کورٹ وی ویساں، انہاں واسطے فری وکالت وی کریساں تے میں انشاءاللہ انہاں کوں کوشش، حکومت کوں آکھسوں، جیڑھے نوجوان ہک دفعہ یا ہک سال دا یا ݙوجھے سال دا امتحان ݙتی کھڑن، کم از کم انہاں کوں تاں تساں کرو نا۔ جیڑھے فریش ہن انہاں دی خیر ہے، او پنجویں سال ہی داخلہ لے لون۔ کوشش کریسوں، انشاءاللہ انہاں کوں اوبلائج کریسوں۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری ݙو سوال، اے تساں کیا سمجھدے وے کہ جیڑھی پٹی دے نال، جیڑھی دھرتی دے نال تہاݙی اور میݙی جڑت ہے، اولیاء کرام دی دھرتی، اوصیاء کرام دی دھرتی، سرائیکی پٹی، اتھاں اکثر و بیشتر ہائی کورٹ اور کچہری دے وچ کیڑھے ایشو دے اتے زیادہ کیسز آندن جنہاں کوں نہیں آوݨا چاہیدا؟ جیڑھا اے اپݨا علاقہ ہے نا، اے بیسیکلی غریب، یعنی ایویں لا لو غریباں دا علاقہ ہے۔ جی ہاں۔ جیڑھے غریب لوگ جیڑھے ہوندے ہن نا، او روٹی روزی توں انہاں کوں اتلے، نہ انہاں کوں نیب دا پتہ ہے، نہ انہاں کوں ٻئے وݙے وݙے کیس دا، انہاں کوں پتہ ہے کہ روٹی کھاوݨی کیویں، کماوݨی کیویں۔ واہ۔ انہاں دے چھوٹے چھوٹے جیڑھے مسئلے مسائل ہن نا، بچیاں دی شادیاں دے، ٻالاں دے مسئلے مسائل، پڑھائیاں دے مسئلے مسائل، میرا خیال ہے اگر ہیں موضوع تے وسیب دے جتنے محرومیاں مسائل ہن، میں اگر شروع تھیواں تاں میرا خیال ہے کہ شام تھی ویسی، ساݙے مسئلے جیڑھے نا، ساݙے مسائل ختم نہ تھیسن اور انہاں دا حل وی موجود ہے۔ لیکن جیڑھے ساݙے ارباب اختیار ہن، او ہیں پاسے آندے کائنی، نہ سوچیندے ہن۔ تساں ݙیکھ گھنو کہ وہاڑی روڈ، وہاڑی توں لے کے ملتان ٹٹا پیا ہے۔ قاتل روڈ۔ کہیں سیاستدان دی، کہیں بندے دی جرات کائنی۔ عمران خان ترے دفعہ آیا، فیتا کٹ ڳیا، مریم صاحبہ ترے دفعہ فیتا کٹ ڳئی ہے۔ لیکن او فیتا نہیں کٹ ڳیا، ساݙے سرائیکی وسیب والیاں دا ڳلا کٹ ڳئے۔ بڑی کمال دی تساں ڳال کیتی۔ یقیناً ایندے تے میں وی کافی سارے پروگرام کیتے۔ اگر میں ڳال کراں تاں یعنی اتھوں دے جیڑھے او روڈ دے اتے ایم این اے ہن، ایم پی ایز ہن، انہاں کول اساں ڳئے، اساں باقاعدہ آواز بلند کیتی کہ ملتان وہاڑی چوک توں گھن کے وہاڑی بورے والے تک جیڑھا اے روڈ اے، قاتل روڈ اے اور ایندے تے ہزاراں دی تعداد دے وچ لوگ مر چکے ہن۔ ایندے تے موٹر سائیکل تے آوݨ والا ݙودھی موئے ہن، ایندے تے سائیکل تے آوݨ والے لوگ موئے ہن۔ کیونکہ جیندے تلے پراڈو ہے، جیندے کول لینڈ کروزر ہے، جیندے کول وݙی گݙی ہے، پہلے تو ایں پاسے ویسی کائنا، اگر ویسی سہی تو اونکوں جمپ ہی نہیں لڳݨا۔ ایندے تے اگر مردا پئے تے او غریب آدمی وچارا مردا پئے جنہیں روز روزگار واسطے آوݨا ہے۔ لیکن ڳال او ہے کہ ایندیاں پیمائشاں تھی ویندیاں ہن۔ کمشنر اور ڈی سی او جیڑھے ہن او ایہو آکھدے ہن جی بس ٹینور آ ڳئی ہے، ایندا ٹینڈر ہو ڳئی ہے، اے بݨدا پیا ہے، لیکن انہاں دے کناں تے جوں تک ہی نہیں رینگدی۔ بالکل ایویں۔ میرا جیڑھا گھر ہے او مخدوم رشید ہے۔ میں کل ہک فوتگی تے ڳیا، یقین کرو ٻال میرے نال ہن۔ چلو شکر ہے اساں چلو چنڳا ماڑا گھر شہر ملتان چ بݨا گھدا، جیڑھے دوست ڈیلی ہزاراں تعداد جیڑھے لوگ سفر کریندے ہن ملتان شہر دی، شہر والے پاسے، تے بڑا ٻہوں مشکل ہے۔ یقین کرو ساݙے، میں کیا آکھ سکدا ہاں، یوسف رضا گیلانی صاحب ہن، میں انہاں کوں ریکویسٹ کریندا پیاں، سینیٹ دے چیئرمین ہن، انہاں کول اتنا صوابدیدی فنڈ ہے کہ او اپݨے فنڈ دے نال اے جیڑھے گڑھے کھݙے ہن، اے تاں چلو کم از کم پورا کرا ݙیون۔ جیڑھے پیچ ہن او تاں ختم کراون، جیڑھا نواں بݨسی، بھا لڳسی، ول ݙٹھی ویسی۔ کم از کم جیڑھا وقتی طور تے مسئلے مسائل چھوٹے چھوٹے ہن، او تاں کم از کم ساݙے حل تھیوݨے چاہیدے۔ میری گیلانی صاحب نال ریکویسٹ ہے، مہربانی کرو۔ تساں ساݙے ملتان دا، وسیب دا ہک ماݨ ہو، ساݙے سر دے تاج ہو، مہربانی کرو وہاڑی روڈ دے بارے سوچو۔ شکریہ۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ اور آخری پیغام، آخری ڳال کہ ایں ٹائم جیڑھے الیکشن، کیونکہ الیکشن دی تساں کمپین وچ کھڑے وے، الیکشن تساں کوشش کریندے پئے وے، آخر دے وچ وکلا برادری کوں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو اور جھوک ٹی وی ݙیکھݨ والے ناظرین کوں کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو؟ کیونکہ جھوک ٹی وی پاکستان نہیں، پوری دنیا دے وچ ݙٹھا ویندا ہے، سرائیکی دے حوالے دے نال لوگ محبت کریندے ہن۔ اور آخر چ کیا پیغام ݙیسو؟ میرا ݙوہاں دوستاں کوں، میرے جیڑھے وکلا حضرات ہن انہاں کوں ریکویسٹ ہے، میرا پیغام ہے کم از کم او وکیل ݙیکھو کہ جیڑھا وسیب دے، اساں سارے، جیڑھے میرے اپوننٹ ہن او وی وسیب دے ہن۔ میں الحمدللہ ہک واحد انہاں پنج کینڈیڈیٹاں دے پریکٹیشنر وکیل ہاں۔ میں ہک مڈل کلاس توں تعلق رکھیندا، تے میں الحمدللہ ہر حوالے نال پریکٹیشنر ہاں اور ہر کرائٹیریا الحمدللہ پورا ہوندا۔ تے میرے دوستاں دی ریکویسٹ ہے کہ میرے دوست میرے نال ٹرن، میرا ماݨ ودھاون، میرے کوں ووٹ سپورٹ کرن۔ میں انہاں دا بہت مشکور ہوساں۔ تے میں نال جناب جھوک ٹی وی آں دا بہت مشکور ہاں کہ او میری آواز نال آواز ملاون تے میرے کوں ٹورن۔ جیڑھی جا تے میری کمی کوتاہی ہے، میری کمی کوتاہی میرے کوں ݙسن، میں انہاں دا بہت مشکور ہوساں۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں بالکل شروعات دے وچ پروگرام دے انٹرو وچ وی تہاکوں ݙس ڳیا کہ ایں ٹائم الیکشن دا میدان بالکل گرم ہے۔ ہر کینڈیڈیٹ اپݨی اپݨی کوشش کریندا پیا اور ہر کینڈیڈیٹ جیڑھا ہے او 24 آور دا ورک کریندا پیا ہے۔ اے سارے انہاں وکلا بھراواں کوں سوچݨا پوسی، ݙیکھݨا پوسی کہ آیا کیا کیڑھا بندہ جیڑھا حق رکھیندا ہے، کیڑھا بندہ جیکوں اساں منتخب کر کے او عہدے تے ٻلہاؤں کہ کم سے کم کل کوں ساݙے کم آ سکے۔ تاں یقیناً کیونکہ مالدار تاں ڈھیر سارے ہوندے ہن، ہر مالدار جیڑھا ہے، الیکشن دے جیڑھا ٹینور ہوندا ہے، ایندے وچ ہر شخص، ہر کینڈیڈیٹ جی حضوری کریندا ہے۔ اے تاں سینے توں ہتھ تلے نہیں رہندا۔ جیلے الیکشن جت ویندے ہن، ول او سیٹ تے ٻیٹھے ہوندے ہن، کیونکہ سرمایہ دار لوگ ہوندے ہن، انہاں دی گردن دے وچ ایݙا موٹا سریا ہوندا ہے کہ ول او تلے ݙیکھݨا گوارا ہی نہیں کریندے۔ تاں ساکوں یقیناً سوچݨا پوسی کہ مڈل کلاس دے جیڑھے لوگ ہن، جیڑھے مطلب چھوٹے طبقے نال تعلق رکھݨ والے لوگ ہن، انہاں لوگاں کوں ابلائج کروں اور انہاں لوگاں کوں منتخب کر کے جیڑھے سیٹاں تے ٻلہاؤں، او کرسی تے ٻلہاؤں کہ جیڑھے صحیح معنی دے وچ ایمانداری اور دیانتداری دے نال کم کر سکن۔ تاں ناظرین، اپݨے میزبان رضوان حسین کوں انہاں الفاظاں دے نال ݙیسو اجازت کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے، خدا ڄاݨے۔ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے، خدا ڄاݨے۔ توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے، خدا ڄاݨے۔ تاں میرے نال کیمرہ ٹیم دے اتے جناب طاہر نوناری صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جڑے رہسو جھوک ٹی وی دے نال۔ ملدے ہیں اڳلے پروگرام تک۔ میکوں ݙیسو اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔